Kalaallit oqaasiinik oqaasiliortut Naalakkersuisunit immikkut toqqagaapput. Taakku oqaatsigut ulluinnarni atorneqartut nagguissiorluarlugit alaatsinaaqqissaarlugillu oqalunnitsinnut malinnaapput. Taamatuttaaq immikkut nunat aqqi kiisalu inuit aqqi peqqinnissaqarfimmilu oqaatsit atorneqartut suliaasa ilagaat. Puju, qanga oqaasiliortut pilersinneqarpat? Namminersornerup eqquteqqammersoq. Tassa landsråditoqqat nalaani ataatsimiititaqaraluarpoq oqaatsinut allattaatsimullu udvalgimik taaguutilik. Taakkua landsrådimut siunnersuisuupput. Taamanikkut pisariaqartinneqarpoq oqaatsinik aalajangersaasarneq, oqaatsinik akuersissuteqartarneq ataatsimiititap taassuma tigussagaa. Taavalu udvalgiuinnarluni oqaasiliortutut, tassa imaappoq oqaatsinik akuersissuteqartartutut pilersinneqarpoq. Allannguullu alla pingaartoq unaavoq politikerit Inatsisartut, Nunatta Landsrådiata ataatsimiittarfiani siornatigut oqaatsit ataasiakkaat namminneq qanoq isumaqarnertik malillugu ilaanni taasissutigisarlugit allanngortitserniartaraluarai, taanna periarfissaq atorunnaarsinneqarpoq. Ukua oqaasiliortuni ilaasortat tassa qallunaatoorlugu sprognævnip aalajangersaasarneri taakkununnga oqaatsinik akuersissuteqartarnerat taakkununnga nuunneqarlutik. Imaappoq ullumikkut aamma taanna atortuuvoq. Politikerit Inatsisartut ataatsimiittarfianni oqaatsinik qanoq ittuunissaannik aalajangersaasinnaanngillat. Taanna Inatsisartut ataatsimiititaliaattut imaattut oqaasiliortunut nuunneqarnikuuvoq. Ukiumi 2000-imi juulip qaammataani oqaatsit pillugit suleqatigiit, tassa oqaasiliortut, pilersinneqarput. Taakku ukiup ataatsip ingerlanerani nalunaarusiamik Naalakkersuisunut tunniussaqartartussaapput. Innuttaasulli oqaasiliortut pillugit ulluinnarni qanoq malinnaasinneqartigippat? Naamik, aatsaat tusarpakka. Immaqa aamma tusagassiuutitigut aakkiuk sammiitissakkulluunniit atuarsimaginannginnakku suli. Kisianni oqaasiliorneranut soorunami aamma tikilluaqquneqarput. Tusaamanngilakka, isumaqarpungalu saqqumilaanngippallaartut. Imaat, illit oqaatsigut qanoq pingaartitsigaagit? Oqaatsigut ilertoqqussaralugu, tassami ilertoqqussarisuugut, pingaartittorujussuuakka. Taavami qanoq iliortoqartariaqarpa illit isummat malillugu? Soorlu oqaatsit tungaatigut. Uanga isumaqarpunga oqaatsigut pigiuaannartussaavagut nalunngilara. Taava pigiuaannassagutsigit soorlu taakku gruppit oqaasiliortut saqqumminerusariaqaraluartut. Kristian, illit oqaasiliortut tusaamasarpigit ulluinnarni? Naamik, ulluinnarni akuttusoorujussuarmik tusartarpagut. Taama oqarninni pissutigaara aamma imaat, radioavisimi oqaatsit atorneqartut uparuarneqartariaqartutut isigisartagaraluagut, aammalu sillerpaajussatut isigisaraluagut taakku oqaasiliortut. Tutsiuffiini ajormatigisut eqqarsaatigisarsimavakka. Taava illit oqaatsigut qanoq pingaartitsigaagit ulluinnarni? Uanga ulluinnarni oqaatsigut atorpakka inuuninniit maannamut. Taamaattumik qularutigineqarsinnaanngilaq pingaartilluinnarikka. Qanormi iliortoqartariaqaraluarpa taava? Tassa sulineq oqaasiliortut eqqarsaatigalugit saqqumminerusariaqarput aammalu nunarput tamakkiisumik suliffigineqartariaqartoq. Nalunngilarput maani illoqarfissuarmi annertoorujussuarmik qallunaat oqaasii atorneqartut, imaluunniit oqarsinnaavugut immaqa allaat annertunerusumik maani atorneqartut. Kisianni illoqarfiit minnerni nunaqarfiillu oqaatigissagutsigit qularutiginngilara tassani annertoorujussuarmik pissarsiassaqartut suli oqaasiliortut. Taamaattumik saqqumminerusariaqarput ingammik tamakkunani nunaqarfinni. Suu, tusallatsiarnikuuakka, aamma allaffianut isernikuuvunga. Naluara tunumiutut oqalussanerlunga imaluunniit kitaamiutut? Okay, kitaamiutut oqalussaanga. Kisianni imaattoq, soorlu illit nalunngikkimma imaattoq, kulusormiuusunga. Saaffiginnissutiginikuuara ima oqaatsitta allattugaannginneri eqqarsaatinniittuarnikuugakkit taavalu assigiinngitsut annikitsut soorlu TTE assersuutigalugu ETTE itsi. Taamatut allaqqassooq, uagut Kitaamiut oqariartaasaanik atorlugu kisianni imaappoq et. Uagut oqartarpugut et. Kisianni ti atortarparput, ti atoqqusaannginnera uanga isumaqarpunga, soorlu oqariartaatsitsinnut, tammarsaataassasoq siunissami taanna ti ti atorneqartuugaluarpat. Oqariartaaterput allaapput allassimasuninngaanniit. Taakkua allannissaannut eqqutissat immikkut pisaritsumik suliaapput. Tassami paatsuungassutaasussaanngikkaluarlillu. Kitaamiunik atuarneqarunik aamma tunummiunik atuarneqarunik. Taakkua pingaartorujussuupput soorlu assersuutigalugu nunap aqqi, inuillu aqqi. Tamanit taaneqarsinnaasunngorlugit aamma allatassagamik. Soormi ti atuinnarsinnaanngikkaat? Ti nammineerluni fonemiunngilaq. Ja, allaatsip tunngavi fonemiskiupput tassa. Nipit isumami allanngortissinnaasut eqqutariit allannerulluni. Maria Maja, illit innuttaaqataasutut oqaasiliortut tusartarpigit nalinginnaasumik? Ulluinnarniunngilaq. Ippassaq Imagalannguaq Puju tamakku pillugit oqaluummat eqqarsarpunga. Tusagaqassanatalu naluara ilisimasaqarfiginngivippara. Illit oqaatsigut, kalaallisut oqaatsigut qanoq pingaartitsigaat? Tassa pingaarput soorunami ulluinnarni atugarigatsigit taavalu aamma ukiorpaalunngortuni sulianik atatillugu atorakkit. Oqaatsisuulluunniit pingaarput soorunami kalaallit oqaatsigut uagutsinnut pingaarpaat. Oqaatsigut uuttortartutut illui oqaatigissagukkit misilittagaqartuugavit aamma illit oqaatsit tatungaatigut. Qanoq nalilissavigit, sumut killippugut? Tassa inuit ilisimatuut oqartarput oqaatsit unittoornatik imaluunniit ingerlajuartartut nutaanngoriartortuartuusut. Taavalu ilaannikkut ingasagilaartarpara nutaannguutit tusarniippallaallaraangata ilaannikkut. Taavalu kissaatiginartittaraluarlugu tamakku tusarniitsut soorlu assersuutigissagukku nikuuvoq, sunut tamanut atulerami qanga uagut nalitsinni igitanut pikunut atortartoq. Taava uagut nalitsinni nikumut taarsiullugu atortaraluarpoq simavoq, ila tassa apeqqutaalluni suna pineqarnersoq. Taannartaa ingasagilaartarpara, kisianni tassa oqaatsit ineriartortuarsimappata tassa taamaassanersoq apeqqusarpara. Immaqa tamatigut akuersaartariaqanngikkaluarpagut. Immaqa soorunami aappaatigut aamma pisuussutigaarput immaqa tusarsaannginnerunerput. Kisianni sapinngisamik oqaatsit oqallisigineqarneranni suut tamaasa akuusarpugut. Immaqa ilaanni qatsuinnarsiinnartarluta. Tassa aalajangersakkagut assigiinngitsut saqqummiussortarpagut, pisortat saqqummiussuugut aqqutigalugit. Kisianni paasisarparput soorlu atuagaqqiagut paasissutissagullu assigiinngitsut ilaanni allaffigilaarneq tuniinnartarsimasut. Taanna uggornarpoq. Tassa assersuutigalugu atuagaateqarfinnut assigiinngitsunik sineriak tamakkerlugu kommunit allaffeqarfiit allanullu atuarfeqarfiit taama nassiussuineqartaraluarpoq, kisianni inuinnarnut apuuttarneri killeqarsimasut taanna paasiuarparput. Taamaattumillu massakkut qarasaasiakkut nittartakkamik saqqummersitsinerput isumaqarnerulluta iluaqutaajumaartoq. Qarasaasiami nittartagaq pineqartoq uani ujartorneqarsinnaavoq, www.oqaasileriffik.gl. Oqaasiliortut Naalakkersuisunit immikkut toqqarneqartarput. Toqqakkat taakku ukiuni sisamani atasarput. Ukioq mannalu 2002-mi toqqagaaffik nutaaq aallarteqqippoq. Oqaasiliortulli uku toqqarneqassagunik suut immikkuullarissutigisariaqaraat. Sapinngisamik ilaqartussaapput oqaasilernermi misilittagaqartumik, oqaasilernermi ilinniarsimasumik. Taavalu aamma pingaartittarparput tusagassiortut peqataanissaat. Inatsisartut sulineranni imaluunniit pisortat sullissineranni akuusinnaasunik soorlu inatsiserisuusinnaapput imaluunniit allatigut atuakkiornermi suliaqartuusinnaallutik. Sapinngisamik suliaqarfiit assigiinngitsut siunnersorsinnaasariaqarpaat. Taavalu tassa taassuma saniatigut oqaasilernermi teorimik nalunngisaqartussaallutik. Nalunngisaqartut ilaqarlutik. Oqaasiliortutut suleqatigiit agguataaralutik akisussaaffeqarput. Ilaasa ulluinnarni oqaatsit atorneqartut alaatsinaappaat. Ullumikkut oqalunnitsinni oqarlunnerulersimanerluta. Ima oqarami taanna allami, allatut oqariaaseqalersimavugut, qangasaanerusumik naleqqiullugu. Tassami oqaatsit ineriartortuupput aamma avataani sunnerneqarneq soorunami sunniuttarpoq aamma oqaatsinik atuinermut. Ugguuna kukkusumik atuini taanna immaqa uanga uparuan umaneruara soorlu. Allamoorut malugisarpara atorneqarpallaarunnaarsimasoq. Soorlu. Taannalu kukkunertut isigaara. Ippassaaninnguaq qanittukkut tusarpara oqaatigineqarpallattut Microsoft sulisui ilinniartitsissutigissagaat. Tassa taanna uanga kukkunertut paasivara. Taava tassa taanna naluara suminngaanniit tunngaveqarnersoq ilinniarnerlussimanermit ulluunniit una allamoorut ila Microsoftip sulisuisa ilinniartitsissutigissagaat. Taamatut oqartussaagaluarluni. Taama naluara Sum tusagassiortut eqqarsaatigalugu tassami. Tassani tusagassiortut taakkumi tusartaratsigu una ulluinnarni oqalunnermi qularnanngilaq allatut oqariaaseqartalersimagaluarpugut. Kisianni tusagassiortut isumaqarpunga tassani sunniuteqartartorujussuugamik taamaattumillu tassalu oqaatsinik atuinermik inuussutissarsiuteqartuullutik taamaattumik isumaqarpunga taakkununnga piumasarisagut aamma sakkortunerusariaqartut kalaallit tungaaninngaanniit. Oqaatsit assersuutigalugu soorlu suut nutaajuppat? Peqqissaanermut tunngasut taakku immaqa nutaatut, nutaajunerusutut aalajangikkatut, aalajangersakkatut oqaatigisinnaavagut soorlu siornatigut oqartarpugut napparsimaveqarfik. Maannakkut peqqissaaveqarfik. Tassa aatsaannguaq oqarpunga aamma isumaa paasineqarnissaalu qanoq ittuunersut. Siornatigut immaqa nakorsaaniarnerunna eqqarsaatigineqarallarmat. Kisianni maannakkut peqqinneq akunnitsinni tassa oqaatsit ineriartornerisa aamma ilagaat taanna paasinninnermullu. Peqqinneq pingaartinneqarneruartorpoq. Peqqissuunissaq. Tassa taassuma nipip immaqa iluani aamma peqqissaanermut, peqqissaaveqarnermut tunngasut taaguutit taakku aalajangersaavigaavut pisortatigoortumik atorneqarsinnaasunngorlugit. Soorlu peqqissaaveqarfinni aqutsivik. Peqqissaavik. Aamma peqqissaaveqarfik. Tassa taakku oqaatsit atorneqarsinnaasut pisortatigoortumik aalajangikkatut ilagaat kingullermik. Stephen Hallmannittaaq assersuutitut eqqaavaa teknikerinut taaguut tassa atortorissaarutilerisoq apeqquserlugu oqaluuserisarsimagitsik, tassamigooq arnat aamma naartunaveersaamik atortorissaaruteqartarmata. Taarsiullugillu nipilerisoq assiliisoq katiterisorluunniit atorneqartarpata tulluarnerusorigamikkit. Peqqissaaveqarfinni nakorsat niviarsiallu qallunaarpassuuneri pissutigalugit qallunaat oqaasii ukiorpassuarni atorneqarnerusarput. Ullumikkulli peqqissaaveqarfik oqaatsip tungaatigut qanoq maluginiarneqartarpa? Uagut sulisut napparsimasunik sullissisut kalaallisut oqalukkiartornerput aamma napparsimaviup iluani malunnarpoq taanna ersarissiartortoq. Taavalu aamma taanna soorunalimi kalaallit amerliartorput. Maani nunatsinni ilinniartartut peqqissaasunngortut, sundhedsassistentinngortut, peqqinnissamullu ikiortinngortut. Taakkualu tassa toqqammavigalugit kalaallisut oqalunnerulernerput aamma malunnarpoq, aammalu siunissami taanna sakkortusiartuaannginnartussaalluni. Taava taamaalilluni isumaqarpunga arriikkaluamik kisianni siumut ingerlaartugut, kalaallisut uinnarlu immaqa oqalukkiartuinnalersugut. Assersuuteqalaarsinnaavit aamma peqqinnissaqarfimmut tunngatillugu oqaatsit soorlu suut oqaasiliortutut eqqumaffigineqarnersut? Tassa immaqa tamakkiisumik timimut tunngasut aammalu sulinitsinni oqaatsit atortakkagut taakku tamarmik pisariaqarput eqqummaariffiginissaat. Taasinnaavara ukua qaammatit kingulliit qarasaasiamut immiuppagut oqaatsit 1000-timissaat. Peqqinnissaqarfiup iluani atortakkagut taavalu aamma timitta taaguutaanni imallit. Taakkulu ingerlappagut soorlu taaguummik assigiiaarnerusunik taaguusersorlugit aammalu nutserlugit. Taavalu aamma pisariaqarsorivara imanna qallunaatuumik kalaallisut nutseriinnarata. Kisianni Kalaallit Nunaanni imaluunniit peqqinnissaqarfiup iluani maani nunatsinni oqaatsinik ukua suut pisariaqartikkigut, taava taakkua aallaavigalugit taaguusersornissaat. Kalaallit aqqi katillugit 612-it akuerisanut nalunaarsuaapput. Aternik akuerinninniartilluni suummita tunngavilersuutigineqartarpat. Massakkut taakkua 612-it avataatigut, akuerisat avataatigut ateqarpat nalunaarsorsimanngitsumik, taava tassa pingasuulluta ilaasortaasut inuit aqqinik aalajangiisartut, biskoppilu taavalu Kullak Berthelsenilu pingasuulluta isumasioqatigiissutigisarpagut akuerisinnaanerlugit. Taakkulu akuerinissaannut aalajangersagaqarput, aalajangersimasunik kaajallaasitarnermut et 99-imi taasarput biskoppi kaajallaasitaraa. Tassanngaanniit imaattoq, piumasaqaatit assigiinngitsut tunaartarineqassapput atit taanna, qinnutigigaanni. Imaassinnaavoq atitoqaasoq nalunaarsorsimanngiinnartoq. Kisianni ilaannikkut aamma assigiinngitsut kalaallisut atit saaffiginnissutaasartut, ilai aqaatit, ilai taaguutaannaat, aterutsit tamakkua, taavalu aamma ativiit nalunaarsorsimanngitsut. Kisianni tassa piumasaqaataasarpoq, massakkut piumasaqaataasarpoq atuisussap artorsaatigissanngikkaa inuunermini aterisaq. Tassa meeqqap alliartornissaa angajoqqaat eqqarsaatigisassagaat. Qanormi ilissi misigisaqartarpisi inuit ilaat qanoq akuerisaanngitsunik atsiusserusussuseqartigisarpat? Ilaatigut sakkortungaatsiarsinnaasarput, tassa amerlanertigut atsiisoqartarpoq kuisinnikkut. Taava itigartissutigineqaraangat qinnuteqaatigisartik oqartoqartarpoq taava sussa kuisitsinngilagut. Taava ilagiinni aniniarpugut. Taanna tassa sakkortungaatsiartutut uanga oqaatigaara ila taputartuunneqartarmat kuissummut ilagiinnullu ilaasortaanermut. Kisianni ilagiinnut ilaasortaanngikkaluaraanniluunniit, kuisitsissanngikkaluaraanniluunniit inuk atserneqartussaavoq. Taava malittarisassallu taakku tamatsinnut atuupput. Apeqqutaanngilaq ilagiinnut ilaasortaaneq kuisimasuunerluunniit. Soorlu qanoq ilinikkut itigartitserusuttarsi? Tassa uku imaat ilimagineqarsinnaanngillat, immikkut kaajallaasitami allassimapput. Tassa aqqit siulequtivittut iluseqanngitsut, pissuseqanngitsut, naalisaanerit soorlu. Immaqa qanoq immaqa allamiut atiinik pinerupput ilaa soorlu naalisaanerit maattorlu. Atii ilisarisaajunnaartillugu ilaa soorlu. Oqaraanni immaqa Mattaliit, Mattanngorsinnaavoq ilaa, kisianni soorlu taamanna ilaa ilisarisaajunnaartillugu taaguisarnermi immaqa atsiunniagarluunniit taamak immaqa taaneqartarsimappat. Tamakku ilimagineqassanngillat. Ungasinngitsukkut Akra, AKRA-mi allassimasumik qinnuigineqarpugut akueqqullugu. Sunaaffa qallunaat tusarnerlussimallugu Aqqa, Aqqaluk. Taanna taamatut atsiiniaraluartut paasitippagut imaat kalaallisut atserniarussiuk, kalaallisut imaat allattaatsimi aalajangersakkat naapertorlugit atsiissaasi. Tassa AQQA taamaalillugu. Imaat Aqqalunngorlugu. Nunap aqqinut tunngatillugu atsiinissamut suut piumasaqaataappat? Aalajangersagaqarpugut, ila taanna ataatsimiititaq ateqarmat nunap aqqinik aalajangiisartut. Aalajangiisinnatalu piumasaqaatigisarpugut nunatsinnut attuumassuteqartuunissaat aammalu inuit kalaallit ileqqutoqaat malillugit inuit suli inuusut atsiuteqqusaanngillat. Inuk qanorluunniit imminut pingaartutut inuiaqatigiilluunniit pingaartutut isigigaluarpassuk inuutillugu atsiunissaa taanna pinaveersaartarparput. Soormitaava? Kalaallit taanna atermik mianerinninnerat attakkatsigu. Aamma sapinngisamik nunatsinnut attuumassuteqartuusussaavoq ateq, soorlu kinaluunniit filmstjerne nuannarisarput atsiussinnaanngilarput. Imaluunniit popsangerit ilaat. Tamakkua immikkut aalajangersakkat tunngavigalugit aalajangersaasoqartarpoq. Kisianni atitoqqat, atitoqqat siornatigut atortuugaluarlutik allamik taarserneqarsimasut uterteqqinneqarsinnaanissaat aamma taanna periarfissaavoq. Soorlu assersuutigalugu Kangerlussuaq Amerikkarmioqarfiunerata nalaani Amerikkarmiut taassuma mittarfiup eqqaaniittut piumasaminnik atsersugaat massakkut kajassuu uterteqqinneqarnissaat Sisimiut Kommuniani innersuussutigaarput. Aamma massakkut eqqarsaatiginerluunniit immaqa ajorparput siornatigut suli aappaasimi taagua tamatta Pituffimmi taagulaa.